सोरा लिपण, हापड़ी ले नी कारे। काले आको दन पटिका पोड़्या तने, पटिका का रोगन में वीरो तू। थारे होड़े आवो इतरू रोगन की बदबू आई री है, हापड़ ले। लिपण, थार थी पटिका की बदबू आई री है, देख जे। लोग कटे पटिको हमजिन थार में वादी नी मेल दे। अगरबत्ती बंद वई जा, ज्यादा होशियार मत वण। थार थी ज्यादा हापड़ू मु। तू तो 2 दन में 1 दन हापड़े, मु 2 दन में चार बार हापड़ू। कारे लिपण, बड़ा छोटा को कायदो कई नी हमजे कारे? थार थी तीन बार मोटी नी है, थारी बड़ी बेन है नी। इतरू कितरू बोल रियो? और लोग हुणेगा तो बरा खेगा मो। तेनकी माँ ने कई नी कयो ने। अरे भाई, घणी ठंड वाजी री, मु तो थोड़ा मोड़ा हापड़ूंगा 11-12 बजे तक। कारे सोरा, हापड़ ले नी, थारे मामोशा आवरा आज। आज भाई दूज है। वणा ने क्यो 10 बजे तक आई जाऊँ मु। 9:30 तो वजी गी है। वो भी देखेगा तो खेगा के देख तो मारो भाणेज, वानी में गदड़ो लोटे सो वीरो है। का भाई, भाई दूज में मामोशा क्यों आई रा आज? अरे अतरी मालूम कोनी? भाई दूज मतलब जो भाई वेगा वी तो आगा। मम्मी का भाई आपणा मामा जी तो है। वी नी आगा जी, कोई दूसरा आगा कई? तो का भाई, थारे वरत भी वेगा आज तो? हाँ, दाल बाफला लड्डू वणैया मने, था मामा जी आगा, जो वणा आपी भोजन करावांगा। भाई दूज पे बेन आपड़ा भाई ये बुलावे जिमा बले, ने वण के तिलक लगावे, ने वण के मंगल भविष्य की कामना करे। तो का भाई, राखी पे भी तो मामशा के राखी बांधे तू, वण पे राखी बांधी तो दे, फिर यो भाई दूज अलग थी क्यों आयो? का भाई, 3 महीना पहला थने राखी तो बांधी तो दी थी मामशा के, तो फिर अबे भाई दूज पे बुलाई ने वणा जिमाड़ा ने तलक काड़ा को मतलब कई है? कई वे भाई दूज पे बुलावा थी? राखी पे राखी बांधी तो दी। देख लिपण अगरबत्ती, राखी पे मने था मामशा के राखी बांधी थी, पर भाई दूज पे भी बुलावे, क्योंकि भाई दूज पे घणी बढ़िया कथा है। वणी कथा की वजह थी सब भाई दूजे मनावे। तो वा कथा हुणो मु थाका, देखो। हाँ, हाँ भाई, हुणा, हुणा, हुणा। माए भी तो मालूम पड़े है कि भाई दूज क्यों मनावे। देख लिपण, सूर्य भगवान के दो संताना वी, पहला को नाम थो यम, ने दूसरा को नाम थो यमुना। यमुना जने आपी यमुना नदी भी कहा, और यम जने यम भगवान भी कहा आपी। तो यमुना जी नरी बार यम भगवान ने आपणे घरे जिमा के बले निमंत्रण देती थी कि भैया, मारे यहाँ जिमा हो, मारती मलवा हो। पर यम भगवान घणा व्यस्त रहता था, तो काम में घणा व्यस्त रहवा के कारण वी यमुना जी के वहाँ जई नी पाता था, वणा के घरे। तो घणी बार वी यमुना जी बुलाता था, पर नरी बार जई नी पाता था। पर एक दिन कई व्यो कि यम भगवान समय मल्यो, अचानक वी यमुना के घरे चली गया। और जैसे यमुना ने द्वार पे देख्यो कि यम भगवान आया, जब यम भगवान आया था, वा तिथि थी कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया, मतलब दूज। आज ही को दन थो मतलब वो। यमुना जी ने देख्यो कि मा भैया आया है, ने वना खबर क्या आया था वी, तो यमुना जी घणा खुश हुआ, वणा को आदर सत्कार कीधो। यमुना जी ने बढ़िया वणाए अतिथि सत्कार कीधो, वणा जिमाड़ियो, वणा के तलक लगायो। तो यम भगवान घणा खुश हुआ और यमुना जी वरदान मंगाई क्यो। तो यमुना जी ने क्यो कि भैया, मो वरदान में यो चावे कि आप हमेशा, हर साल आज ही के दन मोती मलवा बले आओ, तो वणी दन के हिसाब थी हर साल भाई दूज दिवाली के अमावस्या के दूसरे दिन, अमावस्या के दूसरे दिन मतलब दूज के दिन भाई दूज के रूप में मनावे। यूं कहे है कि भाई दूज मनावती जो बेन भाई के लिए व्रत रे, वणी भाई की उम्र लंबी रे और वणे अकाल मृत्यु नी वे। अच्छा, तो अणी बले भाई दूज मनावे। यमराज जी खुश हुई जावे कि आज जो भी बेना अपने भाई के लिए व्रत रहेगा, वणा भाई अकाल मृत्यु नी वेगा, क्योंकि वणा पर यमराज भगवान को आशीर्वाद रहेगा। अबे हमज में आई भाई। लिपण हुन लीजे, थारे बले भी मु व्रत रुआ, मारती हऊ वणेन राख जे, ज्यादा लड़ाया मत कर जे। मु थारे लिए लंबी आयु को व्रत रुआ, हुन ले लिपण। लिपण, हमज में आई कि नी आई बात? ओ मामा जी आई गया। हाँ दादा, आओ। अरे, मु अणाए भाई दूज को महत्व हमजाई री थी कि क्यों मनावा आपी भाई दूज। अरे ए जीजी, बिल्कुल सही कर री तू। आजकल का सोरा सोरी आपणे धर्म और त्योहार के बारे में मालूम तो पड़नो सावे के। सही कीधो थने बताई ने। और दादा, दिवारी कितरू गई री? काले छोड़ कण की गा ने फड़्यो आपणे गाम में? अरे, छोड़ तो काले उदो भाई गा ने फड़्यो देख। वा उदो भाई गा कोनी वा, कारी गा, सोड़ा हिंगड़ा की। ए वा जैसे आई छोड़ के ऊपर ने बैठ, बैठ। दो बार फिर ने हिंगड़ा भरिया, जे छोड़ तो बिल्कुल लीरिया लीरिया कर दियो वने। कोई खतरनाक गाय वा, लगातार 2 साल ती वाज फाड़ रही है आपणे वा छोड़। अरे वा कारा हिंगड़ा वारी के? अरे बा, वा तो घणी मारकणी गाय दादा, वणे कितरो एवरी वेगा लोगा ने। ए, वणी गाय एवरा के चक्कर में तो काले जगुड़ा को हाथ भांग गयो। जगुड़ो पकड़ी ने उबो तो रासो, ने गाय ने झाटको दियो तो जगुड़ो हेटा ही पड़ियो। तो पूरो हाथ टूटी गयो वणको। तो आज वणके पक्को पट्टो सड़े लाया। का दादा, और तो कोई नुकसान नी हुयो आपणे गाम में के? ए, और तो कोई नुकसान नी व्यो, खाली बई के लुगड़ा पे पटिका का तोंग्या उसकी गया था, तो नवो को नवो लुगड़ो कोनी ऊ, जो पता है, मैं पता है, वटे नी आई थी बई, आपणे मामशा के वां थी। ऊ लुगड़ो बरियो खाली वणको, और तो कोई नुकसान कोनी। काये बई जाजी आजी तो कोनी के? कतरो लुगड़ो बरियो? अरे, जाजी कोनी वा तो, खाली वणके लुगड़ा पे 2 रुपया अतरो बड़ो बारो वइयो है, जो आज मांगूदा के वां मशीन पे जाई ने मूं रफू करवाई लूंगा। और तो कई होश की बात कोनी। ए नाना, अबे तो हापड़े, दपोर वइया, ने हेटा उतरी जा, था मामशा के धोक भी दई ले, के धोक देवा की आदत ही कोनी आपड़ी? अरे भाई, तू मामशा है बेटाड़ अंदर, मूं हापड़ी ने आऊं अबार। काय अगरबत्ती, वां सुल्ला का वां जाइन देख, कटे बापला बरी तो नी या, मूं भारी ने आई नी या, थाने मूं वाता में लगाई दी, कटे बापला बरी है वे, जा, जा, हमारा बार। दादा, थे अंदर जाइने बैठो, लिपण का भाई जी आता ज वेगा, मूं बापला तैयार कर लूं, फिर थाके दोई के परुसी दूं। हो ठीक है, आवा दे जिया जी, फिर अंडे जिमा दोई। दर्शकों, आप सबे डीएम सुवासरा की ओर थी भाई दूज की बहुत बहुत बधाई। आपे यो वीडियो कशो लाग्यो, कमेंट में जरूर बताजो। धन्यवाद।